Мо чурс камера хьатекхаш бола дар яхаш да. Сеанс вужа ва хайя, брат. А примерно я хай представляю, ламас. Прикинь, камера хьатекхаш, иштта дакъа яхаш. Вообще, прикинь, дари керчаш да. 15 угол ши, брат. Вот три. Ну, а ну что, я? Вот три, да, да. Давай. Ну, а он это. Рубашка, хамматя, и дарсун. Диза, диза, да. Кеш мели туда это. ХьалгӀа тайва, ахӀен. Дикки кадла я товре. Брат, Аллах Ӏа вежарий барца болба, валлахӀи, я хедрига. Сайна желать мел деш дола хӀама желать ду аз хьона, брат. Аллах Ӏа вежарий барца болба шун, Аллах ваши. Эй, берки ты. ВорхӀ веший, бархӀ веший хила, брат. Аш каду мама да ехал да те яхлай, он за. Дикки дизель, лёд. Хайда, лёд. Дикки дизель, лёд. Ай, кот чисто. Хайда, лёд. Супер, я.